Ju ju ar patturu turu bekkunore. Te tomare aro ekko nuo video loi porisoy obatte jei ami. Ei je, ibe olode ama dangu Lokhi Prashad babu. Te hoyek bojor olo mane pension jeyede. Te long hinang hoide 37 bojor song service gorana poredi, iye, 2020 January majot mane te pension jeye. Te pension jana poredi hoite hinang hoide te onek osugo do suffer gocche, sen do bekkune hinang hoide amar hobor pei ba ami dekkei tar osugo belai ninei. Te ikkunu mane tattun den ekkan hoda, iye, parjar guribette jebong, plus hinang hoide taro hiju ekka onek hoda age, tar mono murottun hi hobar age, bej guri sei tar pension-o belai ninei hoyekkani pijor dar gora guri guribong. Te senotte se suni olok bekkunore hojoli tebo ekkena, juni mane ei video bo tumi juni sode oi ba degode oi, tare ekka suggestion ba upoi buddi dibettei, mane iyen bekkuno sidu hojoli telo. Te ju ju da tore. Ju ju. Ju ju da. Accha, iye, tui do long hinang hoide 37 bojor dhurinei, ei je mane adamor sebai ba ecche Changma jat ba ecche dejor sebat hinang hoide maittori sagori guri jeyochoi. Te 2020-ot pension jeyoj. Oi, oi. Te pension jana poredi mane suno yo ye tui onek hinang hoide osugot ye ye te ajkal do bohut poripunno oye hocche ikkunu, bohut do hinang hoide sengraganot dol oye te hinang hoide ekka agedi do petto ekka jol jol ye elo, dangor elo, ikku do petto yo hinang hoide homi jeyegoi tor, plus hinang hoide sengragano ekka pot potte oye, dol oye, tonok oye. Te mottun ba ecche mo channel-o torobottun toidu mane ekkan aro iye tor proti Bhogoban Buddhottun aro mane kamona tebo ittun bej jahate poripunno oi. Jai hok, hoyekkan hoda mane parjar guribette sangor noi. Te accha, eta bidor jei iye suno je da tui Lunglei jeyoj. Je mane iye hitte gelede bej guri Lunglei? Mui Lunglei jeyonge mor je leave salary mane, iye, mane leave salary bareyon, order oye, sini bile sign gora pore, iye hand to hand more no don, tengaun, tobe se bepare mui Lunglei jeyong, te sign guri rai elungoi. Se hi iye, education office-ot na treasury office-ot? Iye, treasury office-ot jeinei je, jiyot nahi mane pension thu room age, siyot jeinei je somenei mui siyot bekkani sini dekkongoi. Mor se pension mane 22,000 hoto hoto tenga, 195 tenga hodok. Siyot gomari siri sai dole gurinei sign gor oye ba oi, te mui sign guri rai elungi ai. Te accha, iye, pension-o belai tor pension-o edok bilun hi dileyor, icche 2020-ot je tui pension jeyoj. Te ibe olode solette 2025 soleli. Edok bilun hittei dileyor, mane sen ekka pijer nw or oi nai? Siyen ene mui pijer roichung, mui onge sari janye more honna mane doyo yo. Tunga min konga yang hoyong. Konga yang. Se hone ta hot ser oye, ser hone oi. Ta mui onge sar mui pension hitte je no parong. Hi oye. Mui do egono porjonto, ado porjonto pension jiyong duri nei. Mui hono hissu mane no pang. Ekkena buji no pang. Tobe se poredi emne aste aste te mane iye pension libo se iye, 22,195 tenga. Sigun je mane iye leave salary ai? Leave salary gun, sigun mane bareyon, sigun mane account-o buri no don, mor Lunglei ja hocche, ebong hand to hand no don, hette oi mane account-ot buri dibe gurinei, se hoda ba oi mone holo goda puro dite. Te din tarik do fix nei sot, din homole tarik fix nei, te hotte jadi adi buri di obo. Te mui mone hocche tin ser dine buri iye obo, gelle Brihospotibare jiyong, ei ecche ATM-ot siyongoi, iye nei, ATM boi mane use gurinei, nei no somon. Oh, tenga-un ejo no somon. Tenga-un ejo no somon. Te sunilung da tor iye gunor gunor hoda ecche, tor je leave salary belai mane tui je Lunglei sign gocchochoi hole. Sen jo sorkaro ham olode ekka dile pore noi. Jo atte dire guri se tenga-un automatically toi dujo ebak mone gorong. Bej guri lagette olode tor main pension, National Pension Scheme. Main scheme mo homole iye obo mane sen ejo certainty nei, ejo hobor no pero ni. Te ikkunu tui sei belai ni nei, tor mane pension o belai ni nei. Amar je CSTA age, Chakma School Teacher Association, ba ecche Chakma bor bor hi nang hoide political leader agon, ba murubbi agon, ban sanye geni guni manuj agon, siguno ugure tui hi hobar sebe nai? Mui ei National Pension Scheme-o sombonde homole peyem, hingiri peyem, hanye hi mui egono porjonto hono hissu mane hodis hobor no pangor. Mor senotte mui iye PTA ba obiggota jigun nai CSTA yo age. CSTA age, iye, bor bor mastor PTA agon. Age, bor bor gini guni mastor guni agon. Manuj agon, gini guni mastor agon. Ei senotte mui mor olode onurot, mui mor request gorongotte more ekkana doye gurinei tumi ekka hono sahajjo jeni paro, seni jododur paro hono ekkana doye gurinei hono sahajjo sombol hono guribani, siyen, se sombonde hono ekka pot degi dibani, henne henne hi gora puribo, henne hi gora puribo, mui do hono hissu hobor no pangor. Te ibeni ami sinilong gunor gunor hoda iye, tar hoyekkani iyot document iyot age. Iyeni olode je document ani degir ami, iben olode tar appointment. Te appointment peyede olode 1985-ot. Te 1985-ot appointment pana poredi, te hi nang hoide regular-ot sommede olode hodo, 19 tarik December 2019-ot hi nang hoide, iyot tare hi nang hoide pay level 4 untrained undergraduate-ot hi nang hoide tare iyot clear guri age, iye iyon Lokki Prasad, iyot toledi nangan clear guri age. Mane te hi nang hoide iyot iye oye, regular oye. Te regular ona poredi 2022 mane te pension jeye. Pension je jai mane ekku tar mono dukkan ejette. Do mane mono dukkan olode iben, ejo song mane sei benefit, pension benefit-to te receive no gore ba no pai. Iben ekkan mane ekkan gom hobor, just iye ek saptayo noi, mane te je Lunglei-tun treasury-tun sign guri guri ecchegoi. Sen ekkan gom hobor, tar je mane leave salary agon, sigun pebo. Sanne ekkan mane taro aja age. Te pension scheme-o belai do te sunilo ba hi nang hoide, te amare sunelo bej guri. Hintu te ejo song mane hobor no paide pension hudukkun pebo te tenga. Benefit hoi tenga pebo, seno sanne document tar ejo no lungegi. Te jai hok, jara jara pension jeyon obo lera edi, tarar do onek idea yo thei pare ba thebo. Te se bara aro onek geni guni mastor agon, loge hi nang hoide mai murubbi yo thebak, tararo mane sei idea olek thei pare se belai ninei. Juni mane tare sombol guri parile ekkur mane huji obo te. Iyen mane bekkuno idu honei hoi, bekkuno idu ekkan aja ragene ragei. Ba ecche amar bej guri olode CSTA OB je agon, tara idu yo mane ei hodagan sara dinedi ekkur aja ragei, buk boron aja ragei, mane ei hodagan sara dinedi mane video bo itturo do thum guri dilung.